Luma don Fidel, don Fidel Bonilla. Nani tia, nani tia. Luma le, lagumeserun wasu, ni que tenemos nu. Ni uti le ha katei. Gibe gubegiti. Ati su seruti lun lagumeserun, da ucheha. Luma, luma giñe buga, luma bunaguti, baligi bagumese seni. Sí. Oh, baligi tia. Kátibu mas seni, ba seni habu. Oh, baligi bu, da ba seni nibu. Bungua chibaatima. Oh, ¿sí? Plain. Plain. Idre te bachoun dibu, buyo ha, buto. Lachu kalua. Lachu kalua. Ah? No. Chitu ligía kalua. Sí, le tuma, esta, Sani, le tuma Berta. Ah, ok, ok, ok. Síguele, te digo esto. Ok, ok. Luego, timalugu bau du elu. No, hombre. Ajá. Hice dos viajes. Ajá. Que traje sin chorro. Fruit. Buin tage. Buin tage, hopo. Aba nidurun nubi, aba ludin hopa tara nubi, aba nichugun aban uduraü lun. Aba libi uduraü lun. Ligía gafume baga, aba lachuna foki yula. Ítara nante lachoun iradiu César, mana hayawa. Lachüla ya beyabu. Le di liradiun, bueno. La lidan weyu hamba mana hayawa lun. Aba susi badi. Dan le lachülürün wügüri ya sun tachügü. Aban funa lagumuchun wügüri le tau sun tuwuyeri katoun lun radio, bueno. Ábati lamoun radio lun, kei le hamanahaña gei. Aba funa láguyuagüdüni radio funa kampu lau le, aba balede. Aba lidin. Aba lidin, aba lidin. No, pues, acaba de muy bega tu alda, turina. Ah, no. Porque siempre, siempre te está yendo, te, no hay ni un apoyo. Te deja, vuelvo. Oh, ya. Ellos están aquí todos los días. Ok, ok, ok. Ligía, ligía, ligía. Ítara le katei le neawiti, we. Átira yu te ve de baba daro. Ida suma ile man. Kate me que se raya. Se hace falta aquí, fíjate. Ya. Hace falta. Alfonso.